Ashuufa kinkatkis kino Naayi harqu yaafkis mangusa adutkuba harqu yaafkise. Haqa Naayi harqu yaafkis mangusa tafut manguka dantena Tamrat Bayat kis karante akkan banateno. Nisku qaana karante akurite. Gomma xaldansuqa Dishi katamasta qojja gexukuba goliqa ula seexu irtaskiso wushku xaba is akurabano Gomma xaldansu hayso xussabateno. Yes ula irtaskisa wushku xaba golista Gomma xaldansu hayso yis miliyona naku saku is atsabano maxaldansu hayso baba Tareqen Taddesiyo kozza bakisteno. Gomma xaldansu kiyaskiyam su mangush balat zalla kizo. Gobi maxaldansu bay haysuba akuraba bab Tareqen Taddes ushma humbosta Dishi katamakin ashta qoyja gexu kiba idna kusta kiba yabar quskis yese santa ushkush qaysin kiba no guskis basqa qayte yisso sexo chu is akurabaka aqabaka kusta maxaldansu kiyas amba genchuka qoyja gexu kiba idna kusta sexu fotan beshi is diatu kibano kozmba kisteno. Dianse so artu isnikan beshi is miliyona nakwe ziya tsa sakaba nakusa maxaldansu kiyas genchu is ambano bab Tareqen Taddes kozmba kisteno. Yabar quskisi shi sexu artu gemte is potan beshi sexu folas kisa ushkush ashus kibano kozmba kisteno. Yese santa maxaldansus kis basqa jaju haysu irtaskis kitnisa kozamte aqabaka kusta kiyasas mbabeluka shishkin dihanskis diatu kibano kozamte yisin katamaqa kiba irtaskis artu gexin ushkush wushkuxamba kiyasas kiba bejeta matta akurabana idna kusta kiba yabar quskis genchu kalbukite istagan besho tasuno atsinba kisteno. Maxaldansu bay haysu baka kiyas diahanka cuboskisa qwaya shipinte sexu folaskis ashu kiba golista pote folaskisa dechinkite ushkush diafa hashtu kiba genchuno atsamte sexu giya duskiste kiba kutubata irtano potsamba no guskis kise qyan beshi yabar quskis genchu ushkush aman besho kozmba kisteno. Maxaldansu katama limata goygis i haysu baka Dishi katama mazegajja iyo dihansi eso artu gemte isnikan besho yabar quskis qwaya qayte genchu ushkush atsan besho is diafa hashtu kiba genchuno am kibateno gema iskuqa bab Tareqen Taddes ushush kiba tatsuka atusinte ushma humbosta sexuna saskin kiba giyadus kisbata akuruse polas kisbata irta pote qyan besh yabar quskis qwaya kiyas ngibuqa ashute yes micamba irta pote qyan besh genchu ushkush aman besho wosuno saskinba kisteno. Xuusu ministera Professor Birhanu Negga Bonga University qa harqu yaafkiska dante dansuso ama bakisteno. Bonga University harqu yaafkiso dante xuusu ministera Professor Birhanu Neggi shifuko ministera diahu ka cubakiska dante badda badda diahin bato dansuso ama bakisteno. Golitta pote mangusa nakish defsaba balach bala is akurabaka shifu mango itkis defsan bateno adutte insana. Xuusu ministera Professor Birhanu Negga Bonga University harqu yaafkiska dante badda badda kacubata dansuso amte ushtatsuso atsa bakisteno. Yes golista xuusu ministera ush mahaba mica University kiso xuusu bata genchuka xuusu ka xuus tukuba diahin shifuko mirimmira betin akur hashto gema. Turu limata diahinsa diahinshi ashtukuba dandansuso xishu xishi. Mirimmira diahinskiso potsuka ashtukuba biltsigina texin shi genchu ashtukubaso tatusa bakisteno. Golikis tatuka keste akturushi shinodaskisa kiamkuba harqu yaafkiso paykinsa shaduxan beshi dihambata tatu itkis aman bes akurise gexuko kozza bakisteno. University kis shishkin harqu yaafkiso potsuka turushi gatsa atsamba tatsuso defuska yes dihanka cubakiso shinoda betinqa akurso hashta gema bakisteno. University xus bafkiso haykin haykinka ushkusa potsuka akin turuka kiba xusa atu ashtukiyo gexuko kozamte. Xus baf irtaskiso kacu kacuka wushku xambateno gexuko maha bakisteno. Bonga University qatitkuba irtaskiso wushkinte santa istegan besho dante india hamba gexuko maha bakisteno. University shi defu golista genchu amxamba is akurabano kozza bakisteno. University kiso ushkus wagan besho atuka nisku dian qacin akurska bas turuka harqu yaafkiso wogu is yagan besho gexuko Professor Birhanu Neggo maha bakisteno. Xusti afabata turu micamba potaba irtaskiso wushkush xuusu ministera badda badda reforma diahinsa diankite ushkiyam kubano maha bakisteno. Bonga University aydut prezidanta Degella Irgano doktor ush diafa kacu kakiba University harqu yaafkiso dante amxaba dansusa University shi shishkin dandansu potsambateno gexuko maha bakisteno. Yesish badda badda dianskiso diatukuba is akurabano yes diahins kalbu shi is akurabano kozamte akurisani Bonga University harqu yaafkiso genchu yatsuteno gexuko maha bakisteno. Yes dansuqa Bonga University xauma katamu katusumara bergi bajata bergishi genchu aydut sansuka potte dansuso amxabateno. Dansuka University diyan aysubaka xusuba kiso shifuko aysu genchu amxaba kiso kama bakisteno. Guxgux kashkusna akmusishi Gomma xaldansu golikiska calmusishi ashtukuba is akurabano Gomma xaldansu goygis i haysuba bab Abeto Abebo ma bakisteno. Gakkuma hayxunsa guxgux kashkus akmusishi gexukuba moju qaraka kutukiya kusta kalma baha ikisa ushkuste gambesho burusansu diahiyo diataba is akurabano maha bakisteno. Yes diahin aynkista kemaba Gomma xaldansu Biltsigina Parti kacu haysuba bab Dejene Felleqyo kema bakisteno. Naayi harqu yaafkis qwaxa afala harqu yaafkiso yiritti nabata sakutte harqu yaafkis isa kozzaba is akurabano xusinte ushkus opinkubano nakis nogusoba harqu yaafkiso maha bakisteno. Yes Naayi harqu yaafkis afala kaddu gacinskisa atnaba is akurabana Naayi nasu akuraba bab Alemayo Allallo kozza bakisteno. Balacho zallaq shiifu mangukisa aydutte insana. Naya barkuskis Kafi gardukn aashta kyam kiba maxal dansuskis baasga ushkush kyam kibawo xustaba akurabaka yes micambano Beenchi Shako gardusga ushkush kizabo xustabateno. Naya barkuskis ish eekis mootuna xususn kiba qwaxa baahilaka taarika kixinso xustabateno. Naayi saaruskis qwaxana sesnkiba nooguskis baasga qayte yisn naayi abala akurabaka yes naayi abala shikaddu shaaha kizabano mahamte abala seeskiso ushkush sasnkiba wosu kizabano babalemay allal yagexinka koozimba kisteno. Alamay allal gex niyagaba gobal gobi maxal dansus taqaytena asus kome kiba noogu seesa yisittinaka danten tegambatent dandi hambatent danten deguxambatent insis ba noogus qwaya mbodun emurs kibatena. Gemten sans nopma ba afala saasi naayik batena. Naayi kashu opm gex naayi kashu afal yeeso isatmba kaddu shaha natena isat kaddu shaha si yeeso is sumu kiza. Is sumu kixndo akurobama ushko kiza ushku kabatena. Yeeso rizgex turbm gooxnka. Yes turbm gex yes gooxn haas diishar ke yes turbm kaddu shaa si yes is ushku kiza ushku si yeeso hasakn kasex ukuba gooxn si yes is gooxnas mica is sesngi bayrine uqunatena uqu gooxntek opm saaso gooxntek akursani opm saas gooxn akurte is naay kashush is datambesh is wushku irbe naay saaru uqu katena skiba. Is nasto uquka is wogo uquka is kixno uquka. Yes uquna sesnkiba is aqurxna tena gooxn saas is sesnkiba. Kes dabbu taas diishara saas isses kiba irbene naay saaru shuna kabatena. Yaabka beccoki yaabma shixnoki yaabma shibm kiba yaabka dan tfeesh kiba dan haay kiba dan diyan kiba dan gabana boos kiba feesh kiba shixana utnoki becca utnoki yes isses kiba irbe shunana tena. Dante yaab enq enq shun saayik ba matena isses kiba diishara saas. Ke dabbu taas turbm saas isses kiba irbeye naayke is kunxas utnoki is kunxas utnoki, is daana kunxas utnoki, is na gishtas utnoki, is ba akuraba komtexas utnoki, baashka baashka ke kuchu atsoki bashish bashambesh, cadnkibesh, shixnkibesh, shixabesh, kuchu atnoki, kuchu atsoki, bashinte, shannufinte, ekbaama sansnkibatena, ekyakana kotusnkibatena, ekyakana shixakabesh, saskn atsoki, yeesish, baashka, atnis yaabtena, gemki baama sesnkibatena, kaddus yes, is wushkus, is sumuso, yes atena shaw. Of win nakisi of kuba badda yaabi of natena nakisi of nakisi kizaba. Haga na nyara win of ga of na. Kiyas, yes, micanda, ikis baraka, iskis ofamba, iskis dihamba, iskis sumna, iskis kesamba, isgem, yes aqana, baab ofna, ofnte, nyagabaka, nch das gemte, nch shishki, yaabno, ntigabaka, qwaya, nch das gemte, isgemte, nan natitinkiba. Abalasa qwaya naayi saaruskis ofute ush baahilana sasambesho babalemay allal yagexinka tasosumba kisteno. Qawosu nsan saskiki shiifika opnkubas kiso kiza. Caddus nte opnkubos kis kiza takka is waagas. Takka shiip besh. Qwaya nyaku yaabo. Moshk yaabo. Ban yaabo. Qwaya opman besh. Ushkus tasu kizam. Taka waagas shiifitena. Ushkusa at batete yeesishi. Akurisani, yisiskis caddus opmki. Harquskis caddus opmki. Naak purnt, zungu purnt, oot purnt. Yes nkaashuna. Nse samba akuras. Nak ba akuras. Yesu in kaaya ba. Qiya ba noogusa. Kyasu. Nakish isansas, isesas. Nakish, nakisocho yiris, etsan qiya heewo. Yirishe, tiitu ten sakewo. Yirishe, sisinki ten oyewo. Halan gans purunte, n oot purunte, n zungu purunte, caddus nte n ofe gem. Qwa yaab, qayt mbata tena sgeba. Saknis kis caddus nte ofuki, ke kochi, waagana jajukubos kish, nsas gamba no kiza soche, caddus nte opmishe. Naayi saru akuraba qwaya yaab kee asattin babeluna gatsute, Naayi arqus kisa xusun kiba abalano, cadusinte, ekis kaacuna ushkush kee sambesho, tasus bakisteno. Shunxi ministeera Doktor Abiy Ahmed calmu aashu programa arqu yaabkis kadante dantsuso ama bakisteno. Shunxi ministeera Doktor Abiy Ahmed yees goliqa ush tatusaba mica, calmu aash dihanso yeekba turtushi Itiyoophiya arqu yaabkiso ushkus atsambeesho akurus yees dihanbata ushkus kuchsa ushkus kozzambeesho maha bakisteno. Mangu fanaqa kiyama bayisa akurabaka pitu manguna adutte insana. Itiyoophiyan shunxi ministeera Doktor Abiy Ahmed calm aashu dihan qaccin dantsuso turtu atsuqa ama bakisteno. Yees amxaba dantsuqa shunxi ministeera Doktor Abiy Ahmedyo kiyamaba bozunkishi qwaya yaatsu wogso atsa bakisteno. የተከበራችሁ ኢትዮጵያውያን ሆይ፣ እጃችን አፈር ካልነካ፣ ጭቃ ካልነካ፣ ካልደከምን የሚገነባ ሀገር የለም። ይህ ትውልድ የኢትዮጵያን እርግማን፣ የኢትዮጵያን የታሪክ ጥፋት፣ የኢትዮጵያን የልመና ታሪክ የሚቀይርና ኮርተው በሀገራቸው የሚኖሩ፣ ራሳቸውን የሚያግዙ የምንፈጥርና የምናወርስ መሆን አለብን። Yees dantsu programa dehabakishi wogso atsa bakisteno. Yees calm aashu dihan qaccin dantsusa nama baka ntuurusta kite namkibasa naakis tuuruqa qayte badda tuuruqa kiba arqu yaabkis tiit kuba mootta naakis dihansa ushkus tiitabaka ushkus tuurusta ushkus sanambeesho kudu teno gexinko maha bakisteno. Shunxi ministeera Doktor Abiy Ahmed ush tasusaba mica naakis qaccin dihansa nama baka niskaba naakisteno gema. Yees mootta kaybana xussamba naakisteno gema bakisteno. Xustu mootta kaybono shiifuko qayamba naakisteno gexuko kozza bakisteno. Haqas bergish girlegaasi aashuka qaccinteno gemkiba mooju kacukateno gexuko kozza bakisteno. Aashuka qaccin gexukuba shunxi moojuka girlegaasi santa ataba aatu yeekba turtuteno gexuko kozza bakisteno. Yeekba turtushi eshin eshin girlegaasi aashu ashinte iniskabe shishta Itiyoophiyan Itiyoophiyane wona tiyaphasa qolinte komaqiyan beiteno gexuko maha bakisteno. Aashuka qaccin gexukuba yaatsu mooju qaara ushkuso girlegaasi eshin eshin bergiqa nisku bergi turtu is akurabano gexuko putna bakisteno. Yegamba turtishi qwaya ndiahansa diyante niskabe shishta Itiyoophiyan eshin eshin golista iti tuurushona tiyaphasa qolinte komaqiyan bei ish akurabano alamash nsesinkiyo gexuko kozza bakisteno. Sakaba conta siyab tammu bergish umsa fotsin kuba shishkin tuurusa woguska diyante kitnishi inyetsu xabashi enqa enqa becuko akuris enqa enqa bashinqa qayte shishkin tuurusa aashuba akur badda yaabdiyaaba yeese santa qollun kiten nkomekuba tiyaphasa ohinka miliyoona baadu xaba yaabkiso badda tuurush tiyaphasa qollun kite akka qiyambash kus akurabano maha bakisteno. Girlegaasi aatu sa niskabaka Itiyoophiya eshin eshin golista diyante ish niskaba diyan iti tuuruqa wona genchu qolinte komaqiyan bei ish akurabano maha bakisteno. Baddanke Afrikan toosukiso yees micasa tiituka Afrikan umsukibey, Afrikan atsikibey, Afrika eshin eshin atsikibey, Afrika eshin eshinteno gexuko maha bakisteno. Akurisani Afrikanyo ollu kabe akurabanya tuuru ish akurabanyo dante naakis diyahan beesho yees seesu is akurabano. Afrikash qwaxa akurambateno gexuko Itiyoophiyan shunxi ministeera Doktor Abiy Ahmedo kozza bakisteno. Aqan yesishi seesu is akurabashi Afrikaqa qayte yaatsu yaafadu akurabana atnaba Nigeriao ekonomi wokkuben diyanka Afrikashi kudu sesinkibey Itiyoophiyan yisin bergi isqiyaba akurabaka yeesish hintosu kaashen haas dantsuqa kiyamaba is akurabano qwaya Afrika girlegaasi xusinte genchuso tuuruqa inqutsaqiyambesh yees goliso deefu is akurabano mahabaka yaatsu emurxoteno gexuko Itiyoophiyan shunxi ministeera Doktor Abiy Ahmedo kozza bakisteno. Yaats yaab Naayi harqu yaabkis mangusa adukite aknaba harqu yaabkise. Saata fotna atinte nyegaba Naayi harqu yaabkis mangusa haasta niskabanateno. Mangu kadantena Tamrat Bayet kis karante aknabana akurabaka. Qiyahaba Naayi harqu yaabkis programa kadante akurite gemkite. Paikin qwayash.